नमस्ते, नमस्कार, में तुंʼदा भ्राऽ मास्टर जसपाल। आओ, तुंʼदा में इक बारी फिर नमीं वीडियो च सुआगत करना। अज्ज दी मेरी वीडियो जेह्ड़ी ऐ, ओह् नशे दे नुकसान उप्पर ऐ। असेंगी कदें बी नशा नेईं करना चाहिदा। एह्दे उप्पर बनाई गेदी वीडियो मिगी उम्मीद ऐ कि तुसें सारें गी चंगी लग्गग और एह्दा जेह्ड़ा ऐ, असें सारें गी लाभ होग। अस नशा जेह्ड़ा ऐ, इसी छुड़ाने च काफी हारा योगदान करी सकने आं। मित्रो, दिक्खेआ जा तां नशे दा जेह्ड़ा बपार ऐ, ओह् अज्ज दुनिया च काफी मात्रा च बधदा जा दा ऐ। नशा करने आह्लें दा कोई फायदा निं होंदा। नशा जेह्ड़ा ऐ, ओह् केईं रूपें च मिलदा ते होंदा ऐ। साढ़े आस-पास करने आह्ले नशे जां होने आह्ले नशे असेंगी दिक्खने च औंदे न ते लभदे न। आओ, नशे दे नुकसान उप्पर बनी दी इस वीडियो गी सुनचै ते अपने खास लोकें गी सनाचै, म्हल्ले च सनाचै। मित्रो, अज्ज नशा जेह्ड़ा ऐ, बड़ी मात्रा च लोक करदे न ते एह्दे कशा होने आह्ले नुकसान दी गल्ल कोई निं करदा। नशे दे नुकसान इस चाल्ली न। पैह्ला नुकसान जेह्ड़ा नशा करदा ऐ, ओह् साढ़े पैसे धेले दा नुकसान करदा ऐ। जेह्ड़ा पैसा धेला असें अपने परिवार दी खुशहाली आस्तै, अपने बच्चें दी पढ़ाई लखाई आस्तै कमाए दा होंदा जां कमा करने, ते ओह् पैसा जेह्ड़ा ऐ, नशे च जां नशे उप्पर लग्गी जंदा। तुसें असें सारें गी पता ऐ कि नशा करने आह्ले लोक इक दिन किसे ना किसे बमारी दी चपेट च आई जंदे, और ऐसी खतरनाक बमारी जेह्ड़ी लगदी ऐ, जेह्दी कोई केयर निं होई सकदी जां ना ही कोई ओह्दा इलाज होई सकदा। अंत च असें जिन्ना बी कमाया दा पैसा जां सुख शांति होंदी ऐ जेह्ड़ी, ओह् लाई दिन्ने, पर कुछ बी पल्लै नेईं पौंदा। ते पैसा जदूं घरा दा जां कमाए दा पैसा खत्म होई जंदा, ते गरीब होने दे बगैर साढ़े कोल कोई उपाय नेईं रौंह्दा। जेह्ड़ा पैसा असें अपने स्हेई कम्में उप्पर जां चंगे कम्में उप्पर लाना होंदा, ओह् पैसा खत्म होई गेदा होंदा। अस लोक अगर एह् चीजां समझी लैचै, ते कदें बी नशे आह्ले पासै गी नेईं जाई सकदे। दूआ जेह्ड़ा नुकसान ऐ नशे दा, ओह् जान माल दा नुकसान ऐ। नशा जेह्ड़ा करदे न, पक्का क्लियर ऐ कि उʼनेंगी खतरनाक कोला खतरनाक बमारी लग्गनी गै लग्गनी ऐ, ते बचे खुचे दा पैसा बी उस बमारी उप्पर उंʼदे परिवार ने उसी बचाने आस्तै लाने पौना ऐ। अंत च पल्लै कुछ नेईं पौना ते मौत दे मूंह् समाई जाना। मित्रो, असें तुसें सारें अपने आस-पास नशा करने आह्ले लोकें गी दिक्खेआ होना, और एह् बी दिक्खेआ होना कि उंʼदे परिवार दे हालात कैसे न। नशे गी अज्ज दे टाइम च विनाशकारी मन्नेआ जा दा। जिस परिवार च बी जां जिʼनें लोकें बी नशा कीता होग, तां उंʼदी तबाही जां उंʼदी बर्बादी होंदी अस सारे लोक नोट करा ने आं, दिक्खा ने आं। एह्दा सेवन करना बड़ा घातक सिद्ध होआ दा। अज्ज दे नौजवान बच्चे, स्कूल पढ़ने आह्ले बच्चे, कालजें च पढ़ने आह्ले बच्चे जां होर अच्छे कम्मै काजै उप्पर लग्गे दे लोक जां बच्चे जेह्ड़े न, ओह् इसदी चपेट च बड़ी मात्रा च आवा दे। आओ, नशे दी इस बुरी आदत गी छुड़ने ते छुड़ाने दा प्रयास करचै। अज्ज अपना देश नशा मुक्त भारत अभियान लेइयै जन जन तक इस सनेह् गी, इस मैसेज गी पजाने दा प्रयत्न करा दा, कोशश करा दा। आओ, नशा मुक्ति अभियान गी अपने ग्राएं पिंडें चा शुरू करचै ते अपने देश गी नशा मुक्त बनाचै। नशे दे नुकसान दी जानकारी देचै। पैह्ली गल्ल एह् ऐ कि असें अपने उʼनें लोकें कशा, जिंʼदे लोकें कन्नै साढ़ा बौह्न उट्ठन चाल ऐ, उʼनें लोकें कशा असें एह् शुरुआत करनी ऐ, उʼनेंगी समझाना ऐ ते उंʼदे कन्नै गल्ल करनी ऐ कि नशा जेह्ड़ा ऐ, किस चाल्ली साढ़े देश गी बर्बाद करा दा, किस चाल्ली नौजवान जेह्ड़े लोक न, उʼनेंगी बर्बाद करा दा। अगर एह् गल्ल साढ़ी होग, तां गै साढ़ा देश, साढ़ा ग्रांऽ, साढ़ा जेह्ड़ा ऐ, समाज ऐ, ओह् बची सकदा। इस मुहिम गी अग्गें बधांदे होई असें अपने ग्रांऽ चा बी नशे गी बाह्र कड्ढना होग। जदूं कोई बी नशा जां नशाखोर साढ़े ग्रांऽ च, म्हल्ले च, शैह्र बजार च लब्भग जां होग, तां उसी अस नशा मुक्त नेईं बनाई सकने जां उसी ग्रांऽ पिंडे गी नशा मुक्त नेईं करी सकने। नशा मुक्त उस्सै बेल्लै गै होई सकदा, कुसै बी चाल्ली दा नशा उस ग्रांऽ म्हल्ले च नेईं रौह्ग, उस शैह्र बजार च नेईं होग, तां एह् असेंगी कामयाबी थ्होई सकदी। अज्ज तों अग्गें असें सारें कसम खानी होग कि कोई बी जेह्ड़ा धूम्रपान करदा जां होर किसै चाल्ली दा कोई नशा करदा ऐ, ओह्दे कोला दूर रौह्ना होग। इʼयां गै होर केई चाल्ली दे नशे जेह्ड़े समूह दे रूप च कीते जंदे, उʼनेंगी बाईकाट करना होग ते उंʼदे कोला बी दूर रौह्ना होग। अपने पिंड ग्रांऽ च होने आह्ले केई ऐसे-ऐसे प्रोग्राम होंदे जिंʼदे च नशाखोरी बड़ी मात्रा च होंदी ऐ, उंʼदे उप्पर बी लगाम लाने दी जरूरत ऐ, पाबंदी लाने दी जरूरत ऐ। बड़ियां हारियां एजेंसियां जेह्ड़ियां न, ओह् नशे दी जेह्ड़ी खेप, ओह् पकड़ा दियां न और नशा करने आह्ले लोकें गी जां उंʼदी धरपकड़ आस्तै कम्म करा दियां न। साढ़ा फर्ज बी बनदा ऐ कि उंʼदी मदद आस्तै असें अग्गें औना होग, जिस कन्नै साढ़ा भला होई सकदा। बजार च, मित्रो, अज्ज बड़ियां हारियां चीजां जेह्ड़ियां न, ओह् मलावटी ते डुप्लीकेट मिला दियां न। असेंगी अपने चंगे जीवन आस्तै, अच्छी सेह्त आस्तै असली नकली दी पैह्चान होना जरूरी ऐ। अस बेशक्क घट्ट ते थोह्ड़ा पैसा कमाने आं, पर चीज जेह्ड़ी ऐ, अगर अस चंगी लैगे ते खागे, तां अस नरोआ जीवन जेह्ड़ा ऐ, ओह् जी सकने आं। मित्रो, गल्ल नशे दी चला दी, तां नशा जेह्ड़ा ऐ, एह् कुसै निं बख्शदा, कुसै निं छोड़दा, इन्न बर्बाद गै करना ऐ। एह्दी बर्बादी दे असें केई कारण दिक्खे ते केई लब्भने न। अंत च असें नशे दी धरपकड़ आस्तै उʼनें एजेंसियें दी मदद करनी होग, जेह्ड़ियां सरकार दी तरफा रोकथाम आस्तै लग्गी दियां न। असें अपने बचाव आस्तै उʼनें लोकें गी ते उʼनें लोकें दी पैह्चान करनी होग, जेह्ड़े लोक नशा जां नशे आह्लियां चीजां बेचदे ते समाज गी बगाड़ा दे न। कोई बी नशा करदा जां धूम्रपान करदा लभदा, तां ओह्दे उप्पर सख्त कार्रवाई दी जरूरत ऐ। अपने दुकानदार भाइयें अग्गें बी अपील ऐ कि ओह् नशाखोर चीजां अपनी दुकान उप्पर नेईं रक्खन। अगर कोई ऐसी धूम्रपान आह्ली चीज ओह् रखदे न, तां बच्चें गी एह्दे कशा दूर रक्खन। जदूं कोई बच्चा मंगदा ऐ, तो उसी एह् चीज नेईं देनी ऐ, जिस कन्नै सारें दा जोगदान जां इक दुकानदारें दा बी जोगदान नशा मुक्ति भारत च होई सकदा। अपने देश गी ते अपने शरीर गी मजबूत बनाना ऐ जां रोग मुक्त बनाना ऐ, तां नशा मुक्त भारत अभियान अपनाना पौना ऐ। आखिर च मेरी प्रार्थना रौह्ग के इस नशा मुक्ति अभियान गी अपनाइयै ते जन-जन तक पहुँचाइयै अपने देश गी आओ नशा मुक्त भारत बनाचै ते इक सुख समृद्धि अपने देश च लेआचै। अपने नौजवान, अपने जेह्ड़े बच्चे न, जेह्ड़ा देश दा फ्यूचर ऐ, उʼनेंगी नशे कशा होने आह्ले नुकसान दी जानकारी देचै। में उम्मीद रक्खना एह् वीडियो तुसें गी चंगी लग्गग, और चंगी लग्गग तां इसी शेयर जरूर करना, तां कि नशा मुक्त भारत अभियान दा मैसेज सारें तक पुज्जै और सारे एह्दे उप्पर गौर करन, अमल करन। जै हिंद, जै भारत।